Nahon ut nga rongrong sin ut nga win ni buitar, ma ni tit nga rarin human, manga wus ni sel ta ayung, nga ban le na bati ni birip, manga oros ni birip, na wono sin ut nga win ni buitaran. Nga oros mah ni birip nanong, nga wus ni sel ta ayung, nga long wa ut ni bati ni biripin, nga oros mah ni birip, manga os na bang na ni birip, nga wus wa ut, nga bal na amin sin nga rengreng. Nga bal na am nahon ut na am na malwer, manga ling ni birip ta ayung wa le na am sin nga rengreng. Nga reng teete mah ni birip ta ayung nanong, manga roro wa le nial, nga derut nial isinin, sin na sin ni birip ta ayung ata mahamaha. Birip ta ayung ronghur na koh le nial, hur numbung sut na was, nau na lim, manga ronghur sin nga lunglung ral ban, nga tan bra wa le nial, sin nial na tan sin temuinin sin ata mahamaha na leh, manga herin, nga roro sin nga tangris. Nga tangris ni birip ta ayung, ata tutus, ata noe na leh, manga her, nga ban nepen, ut nahon nga rongrong sin buitar ta ayung na ganggalan, manga hul nepen. Nga hul nepen ta ayung, na won ut nanong, manga timbatin nga sang ni birip ta ayung. Nga sang mah ni birip ta ayung nanong, manga wi ban. Nga win ni birip ta ayung, wa anderut nga les na ni birip ta ayung na pospos na leh sin ut nga is-is, manga is-is. Nga is-is mah ni birip ta ayung nanong, manga tan tangris ni birip sile sin nga hoin. Nga ho mah ni birip ta ayung nanong, manga tan win ni birip ta ayung, na tan wa wa indang telu ur na tap on ti ngu windein. Nga win ni birip ta ayung na pospos, nahon na tap on ti ngu windei human, manga is-is. Nga is-is mah nanong, manga ronghur ut nga lep ni resa au ni sel sin ut nga oros mah ni birip ta ayung ban, nga lung lehe-lehe ni birip ta ayung na to, sin hai tinan ti nga neu-neu sin nga rara ni buitar ta ayung, manga rar. Nundi ni birip ti kosar nan, wa nga ronghur nga tan her, sin nga tan win temuin ni song sut ran, hon na kambat, ni buil, luur ni noon. Wa ni buil, manga ronghur nga pi ni buil na ru na tul. Noon, manga ronghur nga wi noon sut na te ran. In na kambat, manga ronghur nga wi na kambat sut na naru, ran nundi ni birip ti kosar nan, wa nahon ut nga les na stan wonos de sin nga rar na song ran, ba nga bra wa le na saran ut nonggoh-nggoh ti nga rongrong sin nga bra wa in. Ni birip, ni na kambat, ni buitar, luur ni noon ti kosar ti at nongkonan. Mat ronghur, mat a her ni titnan ral, sin mat a peh na wat ran. Ni buitar mat a peh na wat ran, an ni na kambat mat a peh te na wat ran. Noon mat a peh te na wat ran. Mat les wor ma peh ni, mat rar ni titnan ral, ba atrop matul yum, sin mat peh na wat ran ni itnan wa at mi kalsa ti matul, ran ni were ti matul. Wan bung tuan mat her, mat isum ral sin mat hu misin ral sin at les ba, at hu na wat misin matul. Neu-neu yan ti ni pende tanundu pini. Ti mat pende ti hur ni noon, luur ni buitar, luur ni buil. Mandi rong datan soi nemin si ini, tanundu si ini ni buher. Ni buher, taim nanut nga rong nga rar ni buher. Pa nga lep ni sel ta ayung, ka long ka kana ni sol-sol na ni na balngeu. Ka tar-tar na hu, ka oi-oi mahral ata pal-pal, le nga her, ka wit bon-bon, ka her nga om dongon in leu. O nga omdongon le noi. Nga omdongon in na to numbung na lim au numbung na langabul. Alei nga les woni, nga ban nga chekem nga les. Kaban ma nga pepe nga rong ata mel olo ma nga buskas. Nga buskas na banganan mi bar i. Alei nga her kakas nga nda us kakas ran ainan. Tinan ba at mbonde imban. Nga nda us ran ainan. Kanongin alei nga her nga pipili. Nga her nga pipili iral ata mahmah, ata leh, alei manggu mimban siin kaban nga tan her kakas lenial, kander mban nga les wor mape taat bambarap nga das porporal nga les taat bambarap mangkabir. Kamburundongon, nga birin na utna na tul na wonti ribir na euna ni mbuas. Kabirin na bambarap, kandal or ayung, kana wono sin ayung, alei mangka katitang. Kalep mban, nga osra ni na ai narung, kamuskiskis, mangga os nundin, alei mangga or patpat ni ombal ngeu ta ayung gumban sin nga timbati ni mbuher mban. Taim nanut nga timbati ni mbuher. Ba ut na wuhan nga rongrong ni noit nan ni ba na to luur mba, nga rarte na wuhan ti. Datrara ni mbutar. Nga her ni tin, nga bubut noi valen, nga lublub noi na namba valen, alei mba nga titang. Kandundu ni mbuher len. Kandundu ni euna nambal ngeu len, nanong. Ka her kakas, nga bit man. Nga bitin, nga ndal orin, nga ndal bis ne eu, in nga hutur le numbul nan tuan, nga mbutru. In kasond or. Ngarar na war na tege ura nundin, in ba inong kumban. Ka welkas nga ndal or ayung, ka les na as. Na ndal bis maha ayung na leh. Alei mba inong ban. Ka welkakas ne eu mban, inong ban. Wan bong tuan, ut na wuhan nga pe ngarar ni tang, na kalana ni pen ta ayung, na noi na namba ta ayung, na tul. Alei mba nga her ni tin na tul. Kanong kunde ini mbuher mban. Mangga her ni tin na tul nga nder. Nga tan hul noi nan ba ta ayung mban nga lep ti pangpang, au ti aasan, au ti bongbong. Ka her nga lep lep le ni tin, ti gunder la amna na wal. Mangurong hur nga rar ni mbuher ta ayung mban nga pesin nga ngis na ganggalan. Alei nga pe nga ti aasan human mangga os or ni mbuher utang, ni mumin, kandu ule ni tin na noi ti aasan. Ni liban pangpang, nga os or ut, ni liban ut, ni mbuher nga tandun le noi ti pangpang. Alei na wuhan nga rongrong ti bongbong. Mangkatan rar na baba indang te na wuhanan. Katan os or nde imba ni mbure ni mbuher. Katan dun le noi ti bongbong. Ka welkakas ne euran, mangkasar, mangkalesi lehwai, lehwai, nganggalan. Isan ran ti ngurar human. Ai oi temban ba dirong dape misin datul.